गुड़िया नगिचाय गय है, बिटिया का आने जाए का है। अरे पुंगवा, पुंगवा, पुंगवा रे। का बाबू? का, जब देखा तब मोबाइलै खोंचत रहा। अरे बैठ जाओ, बैठ, बैठ, बैठ। का बकाए मारत हा सबेरे सबेरे? तू सुधिया है, गुड़िया नगिचाय बा, जाए का बिट्टी का आने। जाता नहीं। हम जाई, तू वैसे बैठे रहबे घर में तहरा। अरे तो कुछ हमका पैसा वैसा देबे तो जाब ना कि हाँ, त एस कहो कि बाबू पैसा कौड़ी कुछ दे दा, रस्ता खर्चा बर्चा तो जाबे। और तू हमसे कहा था कि का करता है? चल अच्छा, चल, चल तो पैसा दी। जितना पैसा दी काम से लगाए, नहीं तो मरबो करब तोहका हम। चल। चला। ला, ला, ला दो, त जाय सब सामान पहुँचा के, बिट्टी के लिया के जल्दी आए। ठीक है। नहीं कहो तरी करे लागा। जा। चढ़ल जवानिया में बड़े नसैया। का हो कप्पा, का हाल ये है? बढ़िया भइया, दतैया काट ले, आँख फूल गया है भाई। दतैया काटे, कौनो चीज काटे। अरे! कह दे। हाँ? साहब, मेरे को तो सब मार इसका बेटवा। का रे, तैं बिलल्ली हा का? एकदम से ओकर गुस्सा आ गया बिना मतलब का। ये पूछबे भाई, काम है यार, मैं इसको। कहाँ जाता है बे? कहाँ जाता है? कहाँ जाता है बे? काहे से बहुत चांगा भी नहीं है। चूतिया है सारे, बकरिया हमका दे दे। पैसा दे दी, जा ले आवा, दूनो ले। अरे चक्कर। भाई, अगर हुआँ तक ना पहुँची, बाबू कहने का पेड़ के बाहर गई है, जा। हाँ, बाबू, जा तो मार, भला ले 100 पकड़ा, जा ले आवा। ले, पकड़ा है यार, नौटंकी ना है, जा जल्दी लेके आ, जा। जा। यहाँ ये वजन है यार। अरे झलरिया। हाँ बाबू। अरे तोरे ससुररिया से अभी कौनो आवा नहीं भैन तारे घुघरी लइके। आवत होइहैं सारे नोस। अरे मारा प्यारे में तो तोहार दिमाग सही हो जाए, जौन महल पे तोहरे अब तो बच रहा था। का करी बाबू, सारे नोसे हइये हमरे ससुररिया वाले कनी। वैसे हमार ससुर है लिहाड़ा, वैसे हमार सार है। अच्छा, चल ठीक है। झलरवा, ए झलरवा। कौनो बाबू बोलावत है? हाँ, कौनो गोहरायन तो। हमार सरवा आइ है का? जय राम बे। सारे तोहार जीजा ही, बे ना अही। अरे बहनी लग गया। तो तोहरे बहनी तो लाई नहीं। बैठा आवा। हाँ, हाँ, तो रे। बैठा बे। हाँ भैया बैठा। ए का रे दुल्हनिया। आवा, तोरे भतरू आया। अरे, वो भैया आ गया। अरे, ये साला, दीदी, कहूँ नहीं आए, कहूँ नहीं आए। आओ का देखत, तो ही कहूँ आवे, चला जा। हाँ दीदी। भैया हमरे आ गया, तोरा मजाक हो गया है। चला तैयार हो, आवा चली। हाँ, आवा चली। तो अपना तो चला के उधार माँगत हा, आवा चली करत हा। पैदल लिया के चला गया। ए बुढ़ऊ, बाप को हो गया, मने ना ये रे, घुस गया, ये का समझा था? ना, कर गई जा उधर पर, हमका का करे की, हाँ। जा। ओ भैया, तू जाना, तोहार भतार जाने, तोहार या एक ठो जौन भा या, या ही जाने, हम नहीं जाने। भैया, बात कर लो, तो हम आधा घंटा में आवा करी। नाहीं, 1 घंटा में आउ, हम बैठा ही, पानी पिए के लागे जाब। देखा बे सारे, कुछ घुंघरी उंघरी लाए नहीं का? का बे? हाँ। पूरा घर एकदम मंगता है यहाँ का। ए होश में बोले, पूरे घरे के तो नाव जिन लेहे, नहीं तो उतारब अबै चप्पल, 20 चप्पल मारब, रिश्तेदार न देखब हम तोहका। चप्पल के नाव जिन ले, हाँ, बियाहे से लेके अभी तक घरे म जौन चीज हो, सब चीज मंगता है यहाँ, गाड़ी घोड़ा, सब बतावत है। हाँ, जानी तो बड़ा लखी चंद बाट्या, तोहार तू और तोहार बाप, सब हमका भजा दे है ना। दे तो ये वाह, है। आ गए हैं, ए भैया, आ गए हैं। हाँ, तो कुछ बाबू पठाएन नहीं का घुंघरी उंघरी? घंटा पठए हैं यहाँ, लैला। कहाँ जात हा? नैहरे। नैहरे नहीं जाए का है। काहे का? घुंघरी तो पाए गए हैं ना, भैया का देख ले, अब यहीं रहा। हाँ, हाँ। अब ए, गदा के गदा, जाए दे, जाए दे, ए। जाए दे, जाए दे। दीदी, आवा चली। चल भैया। का ए बाबू। अरे अरे छोड़ा तो। का देत हा? का देत ही? हमहू मेहरारू बिना न रह पाउब, हमहू जात ही। तर गइया, हमहिन हियाँ का बैठ के कीर्तन करबै? हमहू चलत ही समधियाने, ढेर दिन होइ गया समधिया से मिले, तर गइया। हाँ, चल, चल। चल, चल, हम पैदल हो जाए। ए, चल, चल, हम तो आगे आगे चल। बैठा। चली। अरे राम, बड़ी देर हो गई। समधी भैया, राम राम। का हो? कैसे चला तू हो? जय राम बाबू। बैठा, बैठा, बैठा। पहले हमका बतावा कैसे? अरे कैसे का यार, तू तो जैसे जनात है कि हम, अरे यार, गुड़िया तिउहारे मने अपने घर पर आ गई, तो मुझे समझ नहीं है का? बिट्टी हमारे कहाँ गई? अरे या। आई कोई बिट्टी? विराज आई नहीं तो यहाँ। चल, आई का सब रखा। या, ये तो है, जब औरत तो पहले पहुँच गया हमारे नैहरे। काका, का बतावा हमका, का का जाना? अरे, अरे, हमका पिचाहिन त्योहार का वहाँ ये सब धरब है, आज के जैसे जान पड़ता है, एकदम गड़िया भसान मचा है। हाँ, जा, तू चला घरे भाग चला, बिट्टी बताई। अरे यार, हम काहे चली, तनी समधिनिया से अपने मुलाकात कर ले भाई। ओए, उठिन रही, नहूँ पछुआ ना, तो हम अच्छा, काहे मतलब हमरे बरे नहीं आया, समधिनिया के ज्यादा मया से आवा, तो आने से मतलब है, त्योहरवा का अपन मनई घर नहीं छोड़ते हैं। तू कैसे मनई है, एकदम कमीने मनई है यार। ए, ए, पहिले ही बताओ, साले, कतहूँ गुड़िया उड़िया पीटा जाए, खाए खाए कूदा जाए कि नाही, ससुरारी माँ आए ही? भाई, चल, बात करो, आई। हम आवा, चल, चल। चला। चला, आ वही बात है, जो तो चला, पानी उनी बाद, पहले गुड़िया हम तो पीटा जाए, देखा जाए जो उनको। चल, तू आया, हमारा मुंह लगा अरे, एकदम बेवकूफ है। समधी भाई, बहुत चलबे। हाँ, चला यार, चला, ठीक है, ठीक है। देख ले। हाँ, देखा बात तोहरो, देखा कितना निकल रहा है। चला अब। बस, अरे, तू का करबे? गुड़िया, गुड़िया नहीं पीटबे? बस, अरे। ए बुआ, का तो बुआ? का है, का बात है? हमरो गुड्डो चला पिटवाइ ला। अरे, अखिया में का बा तोहरे? ए बुआ, ये सुरुटिया का है, फूल तो रहा है, माटी पेल दी पूरे अखिया में। अरे, दिखावा नहीं, बचाना से आगे, चला, चला, पिटवाइ ले। अरे दुल्हन, थोड़ा पहले चला, आओ। अरे, लतिया नहीं, चुप रहा तू बुआ, चल, तू नहीं। बाबू का जानी है, चल। आवा, आवा जल्दी। चला यार। हो, पिछड़ा जात है, चला हो, चला हो, करा। आवा न भाई, देख ली तोहँ, आवा। अरे, कहाँ चला के है, केतनी दूरी है? अरे यार, पहुँच गया है अब, चला। देखा बे, तोरी दीदी कहाँ गई? आवा तो ये यार। वाह, पीछे देखा, वाह। चले ला। का बे, इहे करबे? चला यार, चला, चला। लौंडा के नहीं रहे। चला, पूरे हमारे यही बता दे, पूरे में मजा आते हैं। अरे, माई के लइका। चला जा, मेरे चढ़ावा, वहीं बैठ गया। ओ समधी भाई, आवा। चला भैया, चला हो। ई ढील है का? ई ढील तू दे गया है। फैलवार जगह म ले, फैलवार जगह म ले आया, फैलवार। पिट्टी, जा, जा, जा। अरे, जा, जा। ए, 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 रुक, रुक, रुक। ए, ए, रुक, रुक, ए। का हो? इतनी, इतनी गुड़िया पीट जाया, हाँ। हमारे गुड्डवा का अब सारे तो बताया। पीट ली अपने। निकाल, पानी नहीं दिया। निकल ले बच्चे, हम सब आओ समझा तक जब ये कहा है, पूरे बेटे देखा आज हम। तू हमारा। लौंडन आजकल के चड्ढी में कूदत। आवा बे देखा, बबुआ को देखा, सबका देख ले, देख भाई। ले, जा, जा, जा। बाबा, कितना लौंडन चड्ढी नहीं, पूरा उतार के नहावत। बाबू, बिना उतारे। काहे? का काका? हाँ। का बे, ए, हट बे, गुड़िया पीटी के तक कहाँ रहे हैं? अरे यार, हमारा हाल ही है यार। तुम्हार के रहन का? अरे यार, ये तो निकलवा लागा। चाहे गुड़िया हो, चाहे दिवाली हो, अरे, देखा हो। ये देखा। ये तेरी, मारन वाले का गोड़े पड़ गया। हटो यार, हम रख दे। चला, बगल हो। नहीं के पहले बगल हो बे। ए, नदी के आवा। का समझा, कहाँ नहीं रहू का? आवा, आवा। रुका रहा, कहीं मारा गया, चला। और नदी का है, चप्पल से मार दिया, तो दूर का भाई हम। तू चला, नदी के देख ली। चला। ए, हे, हे। इतना, इतना जात है, इतना। अरे, इतना चला गा। इतना ना जाए। ए, तोरो देख ली। या, देखते नहीं, या। देखा, हर रोज बता, हाँ। अरे, ये, हमारे इनके थामे। तुम्हारा बता। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। गोड़वा सारा तो है यार। ये देखा। आवा, आवा, देख, चल बे। आवा यार, देखा। हमें ये। देखी तोरा सीना कितना पावर है। देखा। देखी खावा। या। देखा क्या, ये पेल दे। देखा, देखा तो। ये निकल गया। नहीं, हूँ तो नहीं आई, आई। या, भक्ति, या, या। कहाँ जाए? कैसे जावा? वाह, ये आ गया। ये मानी जाए, चूतर माना जाए, एड़ी ना मानी जाए। सभी देशवासियों को नाग पंचमी और गुड़िया की हार्दिक शुभकामनाएं हमारी पहाड़पुर कॉमेडी शो टीम के द्वारा। और जो हमारे गांव के जीजा हैं, हम लोग इनका हार्दिक स्वागत करना चाहते हैं। ऊ पागल है का यार, एकदम से? ए फूफा, मारन का तो? हाँ, आते बुआ है। आयो रे माँ। हाँ, ले जा। आशीर्वाद।